दव पैरी होरमा कुँड़ुख़ारिन, तो गुचा एन लोहरदगा ता सीन एददन पैरी ख़ेम्मा ता। तो इसन एरा पैरी ख़ेम्मा पूरा लोहरदगा ता इसन पेल्लर जोंख़र दौड़ धूप नना बरनर, होरमर उत्पाद सिपाही गही तैयारी नना हेरका रअनर। ईद इबड़ा संगे बगर हकनर होरमर। तो ईद लोहरदगा ता ग्राउंड हकी बाचा बीएस कॉलेज ही ग्राउंड। इयम होरमर पैरी पैरी बोंगा बरनर और इसानु तैयारी गुट्ठी नन्नर। ईद बीएस कॉलेज गही हनी दहिना साइड नू रई ई फील्ड। इसन होरमर पैरी पैरी दौड़ धूप नना बरनर और एकासे इस्ता पैरी पैरी ता नजारा रई अदिन एरा, एरा होरमर दव लेखा लग्गा हेरकी रई। इसन एकेडमी भी चल रई दो गो, जे इसन हनी फौजी गही और उत्पाद सिपाही गही तैयारी नन्तानर। ईद इतरा कॉलेज रई एरा हलवा, इतरा संगी बगर रअनर, जे इबड़र भी पैरी पैरी प्रैक्टिस नना हेरका रअनर। अरा ईद इतरा रई नम्है क्रिकेट स्टेडियम रई लोहरदगा ता। और ईद हकी नम्है कॉलेज, इदिन एन अक्कुन ख़ोख़ा तरले एदा हेरका रअदन, आगे तरा गा मलकन, पीछे तरा दन अदी चड्डे। ईद बीएस कॉलेज गही ख़ोख़ा तरला सीन हकी। और ईदा संगी बगर हकनर, होरमर इबड़र बरचका चिचर दौड़ धूप नना। और ईद हकी कॉलेज कैंपस गही दिम हकी, जे इसन एन्दराम भी प्रोग्राम गुट्ठी मनी होले इयम हनी नन्नर, इसन स्टेज गुट्ठी बनी। और ईद हकी नम्है लूर कुड़िया हकी, इया रअनर हनी जोंख़र रअनर, हनी हॉस्टल हकी। तो पे इसन खाली कुक्को जोंख़र रअनर और इसन कॉलेज बचआ कानर। तो इन्ना इन्दम होरमारिन